Bwebwenato in kiiō etōn waḷọk, ej waḷọk ilo juon āne, ejja ilo aelōñ in Ṃōḷoeḷap wōt. Etan āne in ej Ejilpen. Ejilpen ej pād turōk in Tōrwa emaroñ tarrin juon emān ruo ṃail ḷọk, ḷọk ñan jilu jān Tōrwa ḷọk ñan Ejilpen. Innām āne in ilo raan ko etto kab etto im etto in ij bwebwenato kake, etan irooj eo ie in ej Jemān Kul. Āne in Ejilpen ej Jemān Kul ej irooj eo kōraan Ejilpen in. Innām Jemān Kul, jowi eo an ej Ṃōkaulij. Āinwōt ami meḷeḷe ke raan kein ālikin pata ko ej liktak, ekar ilām ejako bwebwenato kein me jej kōnono kaki, ak bōtab bwebwenato men kein āinwōt ad meḷeḷe. Im irooj raṇe raan kein, ekwe juon wōt ṇe jowi ej irooj in rainin. Āinwōt ad meḷeḷe rej raan ro ak etto im etto in jej kōnono kake. Jemān Kul, ewōr ruo nejin ledik. Ekwe ekkar ñan bwebwenato in ejjab alikkar ledik rein rej waḷọk jān ia, ejjeḷọk jineer. Ak emaroñ mejḷọk jineer ḷọk iṃaan. Ak ilo an kar bwebwenato in ejaak, ej ejaak ilo Ejilpen ilo aelōñ in Ṃōḷoeḷap, juon iaan āne ko me reddik rej pād turōk in Tōrwa. Jemān Kul, ledik rein nejin ruo, rej jab to pād ippān, im erjeel ej pād iien eṇ. Kiiō Tar Kōṃar ewōr juon āne epeḷḷọk irōkin Ejilpen etan Kōṃar. Enaaj joñan ṇe me kwōj peḷḷọk irōkin Kōṃar emaroñ kōptata in juon emān ṃail ilo kōtaan jabdewōt. Ije kōtaan Kōṃar kab Ejilpen ijeṇ rej ṇa etan Pedped Kadu. Āinwōt ami meḷeḷe ej alikkar ilo jaat kaṇe ilo kōtaan e Pedped Kadu ej pād kōtaan Kōṃar kab Ejilpen. Pedped Kadu ej ijeṇ me Aeṇ ej wetōḷọk tarrin 24 ṃail ḷọk jān ak 30 ṃail jān Ṃōḷoeḷap. Tōn wōt Aeṇ likḷọk. Kwōjab maroñ lo Ṃōḷoeḷap, ak ijo kwōj lo ṃoktata eṇ kwōj lo Aeṇ. Aeṇ ej pād likiej in Ṃōḷoeḷap tur eo ad. Ekwe ijo Pedped Kadu ej kijpel iien ikā ruo. Ijoke ejjab kijpel bwe en kijpel ak ej pād ilo pedped eṇ ijeṇ. Kōtaan Ejilpen kab Kōṃar. Innām Tar Kōṃar ej pād Kōṃar. Ak Jemān Kul ej irooj eo ej pād ilo Ejilpen kab ledik ro ruo nejin. Innām irōkinḷọk Tōrwa, ejjetak in tok Ejilpen ewōr juon āne etan Aeṇ. Innām Ḷaeṇ ej pād, erro ej pād ilo āne in Ḷaeṇ, Aeṇ. Aeṇ ej ijo rūtto rein Ḷaeṇ im men rej pād ie. Ḷaeṇ kab kōrā eo ippān. Innām juon iien ebwe an aitok im tōre kein ejjeḷọk wōt. Āinwōt ami meḷeḷe ilo bwebwenato in ear kōṃṃan ilo iien ṇe ilo dikdik in Mejlep. Dikdik in Mejlep āinwōt ami jeḷā ilo January etok ñan March ilo an juon iiō. Ejjeḷọk wōt ej waḷọk, eṃōrā āne in im aolep men otemjej. Kiiō aolep iien Tar Kōṃar ej kōṃṃan ekkan innām bōktak ñan ippān Jemān Kul ilo Ejilpen. Ej bōktak ekkan iānetak bwe ijo Tar Kōṃar im men rej pād ie ej ilo Kōṃar. Ej kōṃṃan kilōk ko im kōṃṃan ṃōñā ṇa ie, ek, iu, ni, men kaṇe eierḷọk wōt me im bōktak iānetak im eọjōkin tok irooj eo Jemān Kul ilo Ejilpen. Ak eḷaññe Ḷaeṇ ejjab ekkaneḷọk irooj eo, pād wōt ilo Aeṇ im jeraaṃṃan kōn ṃōn ko, āinwōt ami meḷeḷe ke Aeṇ juon iaan jikin kaṃōn ko rej buñbuñ ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Ekeen tūrin āne eḷap an ḷap ṃōn. Im ej eọñōde ṃōttan erro kōmat innām eḷaññe ṃōj kanne kobban im kōjeje im pewe eo ṃōn im kōjjedeḷọñ ñan eṃwilañ. Im kar āindein an jerbale ṃaantak, aolepen allōñ ko im iiō ko ṃaantak, in an jab loḷọk irooj eo an im bōkḷọk kijen. Etal im ḷak ba juon raan in Jabōt, Jemānkul eba ḷọk ñan leddik ro nejin, eba, "Koṃro kwō baj kukure wōj ṃōk ñan ṃaan āne in tuiōñ kab ṃaan āne in turōk. Im lale ṃōk, ewōr ta koṃro naaj lo ioon pedped to, ak ewōr ta koṃro naaj lo ioon pedped tak." Bwe irooj eo ej kōdidi wōt ke Tarkiṃar enaaj bar bōktak ṃōñā itak im itak. Ālikin wōt an leddik ro etal im ikkure ṃaan āne eṇ turōk, im ettōr im kkure ṃaan āne eṇ tuiōñ, rej kōjjeḷāik tok irooj eo Jemānkul ke juon ruo men rej lo metobōn ioon pedped tak, āinwōt enañin jekjek ḷọk wōt bōran armej. Kiiō irooj eo ejeḷā, Jemānkul, ke alikkar ke naaj Tarkiṃar men raṇe rej nekkan tak im itak. Eba, "Ekwe koṃro item kapijḷọk ruo jiṃañko in jennōb." Āinwōt adwōj meḷeḷe ke jennōb ej mokwaṇ im ej kilọk jān raan bōb ke im limi. Mokwaṇ im ej kilọk jān raan, jen ba bōb ke, kwōj etam uṃuṃ ñe uṃuṃ ak aintiin ñe aintiin im kilọkwe, im eḷaññe eṃōj aṃ kilọkwe kwōj jujen door ṇa ilo juon jād im atiti. Āinwōt jej kōmatte āinwōt atiti in bar jidik waini ke. Ej ṃōj ak kwōj kōjeek ṇa iuṃwin lañ. Im ālikin an ṃōrā kwōj limi. Limi ṇa ilo maañ. Kōrā in jeṃaan ro im ewōr iaan kōrā in raan kein rejeḷā kōṃṃan limlim mokwaṇ im jej eouti kōn mokwaṇ, atō kajjiṃwe, eouti kōn ekkwaḷ. Im door ñan juon iien eo eaitok. Jet iaan kilen wāween ad kōpooj ijo supply ko ad etto ikijjien ṃōñā. Innām men in ej pād iuṃwin allōñ im allōñ, etal im kekiji iiō. Innām iien eo me irooj eo ej ba ñan leddik ro nejin, eba, "Eḷaññe ewōr men in koṃro ej lo tak ioon pedped tak, koṃro etam itōke ruo jiṃañko." Koṃ meḷeḷe kōn jiṃañko? Ko tōre ko eo ati jet men dede wōt tibat ke rainin me eṃṃan joñaer, joñan aer eḷḷap. Jọ ni in Hawaii ko rej peto im eọtōk iaelōñ kein, men eo rej ṇa etan jiṃañko, im rej errọki im joḷọk jān kobban im kōmetaltōl, etteiñ dān im doore bwe kein aer idaak kab ṃōñā. Innām leddik ro raar bōkiḷọk ñan ippān irooj eo im Jemānkul ear iiōke ruo. Juon ej jemān in, ej wa tōbaḷḷọk ñan daak, a juon ej waan ṃōñā. Innām ilo an kar kōṃadṃōdi men kein ruo, ilo wa tōbaḷḷọk ñan daak eo, ke ej lo ke Tarkiṃar ej itak, ear door ṇa iṃaan. A ilo waan ṃōñā eo, waan ej ba waan ṃōñā eo, ear door ṇa itulik. Koṃ meḷeḷe kōn rūtto ro, ekkā aer jọ kōjerbali naan kein. Waan ṃōñā, waan daak, rej jab baj ba kein daak, kein ṃōñā, rej letok ilo jet bar kain term, idiom ko āinwōt eṃṃan im emeḷak ad roñjaki. Waan ṃōñā, kwōjeḷā ke joñan ṃōñā. Waan daak, ekwe kwōjeḷā ke joñan idaak. Innām ke erro ar door, irooj eo ear door jiṃañko kein ruo, waan daak eo ekar door ṇa iṃaan, ilo āinwōt Tarkiṃar men rej itok im bōktok ṃōñā ko. A waan ṃōñā eo ekar door ṇa itulik. Ke erro ej jikrōk tok, ekwe eban jerwaan men in me ej jañ, āinwōt adwōj meḷeḷe, eban jab jañ kain kaṇ an kidid ak kwōlej, kakōḷḷan bwe ennaan etok turun irooj. Im irooj eo ear meḷeḷe ke waan bōktok, waan kōjban kōj. Ke erro tōprak tok turukin Kiṃar, Tarkiṃar ear ba ñan kōrā ko erro en wōnāne ḷọk. Im ke erro jikrōk tok nabōjān ṃweo ṃōn irooj eo ilo Jelpān ear, "Iọkwe ri-ṃwiin." "Iọkwe eok, iọkwe koṃro." "Iọkwe eok Jemānkul." Irooj Jemānkul eba, "Iọkwe koṃro Tarkiṃar men. Ewōr ta, ennaan e, waan ta, kōjban kōj ke?" Ba kōjban kōj. Erro jujen jitotaki kilōk ko erro ar bōki tok kijen irooj. Irooj eo eba, "Ekwe koṃro karruo waj im lewaj juon nimen lieṇ ak lewaj juon niṃōṃ Tarkiṃar im koṃro ja kakajoor, jen ṃabuñ." Eo, erro ar idaak ilo waan tōbaḷḷọk in, waan daak eo. Ke erro ej kajjo jiṃañko ko im kotaki im ilimi, erro mour bwe kōnke āne kein ruo, Kiṃar kab Aeṇ, ejjeḷọk aebōj ie. Ak ilo Ejelben ewōr aebōj. Eḷaññe āne jab kaṇe ruo Kōṃar kab Āen ejjeḷọk aebōj ie ñan jidikdik. Innām ke Tarkōṃar im men erro ej bōkitok ṃōñā ko kijen Irooj Jemānkul, erro ar maroñ in ilimi jiṃañko kein ruo nimeerro im mour. Ej ṃōj aerro bar ṃōñā, ejja jennōb wōt, ijoke waan ṃōñā eṇ. Im ke ej dedeḷọk, irooj eo ebar jiroñ ṇa ilo ro jar leddik ro nejierro. Nejin, koṃro ettōrwōj ṃōk im lale ṃōk ṃaan āne tuiōñ, ewōr ta koṃro ej lo epād ioon pedped to. Im ke erro ej reilọk, ewōr juon bōran armej ej kab wāto. Enañin wōr jilu im men emān ḷọk ñan ḷalem allōñ, Ḷaen ejjab loḷọk irooj in an. Kiiō Jemānkul ej ba, ekwe koṃro būki men kaṇ kijemiro Tarkōṃar im jotal itokwōj. Kiiō kwōjeḷā kōrā in etto men eo eban jako ippāer juon iep in aduwado. Ewōr toto kaṇ bwe ej pād wōt tulik kōnke men eo rej ṇa etan iep in jepak. Aolep men otemjej kaṇe, ṃōñā, ek, aolep men petok im jabdewōt men eo rej lo reban jab tiptake im āt ṇa ilo iep in. Ke erro ar jepḷaak, erro ar bōk men in im rọọl. Im ke erro tōprakḷọk Kōṃar, ej joñan bōkā ṇe me ej jino ad irraad tok. Ak ke leddik ro rej lo an Ḷaen wāto ioon pedped to, erro ettōr im kōnnaanōk jemāerro. Kiiō Jemānkul, irooj in Jemānkul ear iiōke ruo ejja kain bōkā ko ekar kōṃṃani wōt ñan Tarkōṃar im men, ijoke ear ukōti. Waan daak eo ear door ṇa itulik. Im waan ṃōñā eo ear door ṇa iṃaan. Jen ba, jiṃañko eo me kein ṃōñā eo ejjab door ṇa ilik, ear door ṇa iṃaan. Eḷaññe jiṃañko jab eo me men eo kein daak ear door ṇa itulik. Im ke ej ṃōj an door ṇa itulik, ear itaaktok Ḷaen. Im iọkwe, ri inin, iọkwe, Ḷaen. Enañin to ad jab lo eok. Ekwe kōnke ña ij jaad bwe aō poub bajjek. Ak ewōr ke ta mour ilo āne ṇe āneerro? Ejjeḷọk bwe raar jijjiñūrñūr ñan jidik. Ejjeḷọk jabdewōt. Ke ej kwaḷọk naan in ej ba, irooj eo Jemānkul ej ba, ekwe, mejaṃ kapilōk eok. Jān naan in mejaṃ kapilōk eok, kijoñ eo eleṃaantak pein im jepak waan ṃōñā eo im ukōt ñan waan daak im kotak jiṃañko jab eo me jej ṃōñā ie, en kar kein ṃōñā eo, ekotak im ilimi joñan an maro. Ilimi, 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 im ḷoor eṇ an doorḷọk wōt ke ejako kūtuon. Innām bwebwenato ej lukkuun unleplep eo me ej itok bwe jen kōnono kake, kōn ad ñe jej jab ekkeini ḷọk irooj ro ad. Ej waḷọk kain jorrāān rot in. Kōnke irooj, irooj im jeḷā. Ejjab ta, ejeḷā kōṃadṃōde aolep men ko otemjej ekkar ñan an kar Anij leḷọk eddoin laḷ in ñan er, bwe en er eo rej bōk jikin ilo mour in. Eṃōj, eñin unin an kar jorrāān Ḷaen, im jab tōprak ilo an kar jādeḷọk ippān irooj in, kōnke ear ilọk kōn ejjeḷọk men ko. Ke ej mej Ḷaen, Tarkōṃar ear pād i Kōṃar, ak Jemānkul ear jiroñḷọk leddik ro nejin, koṃro ettōr tawōj ṃōk, im jāāk im lale ṃōk, ṃool ke ejjeḷọk jabdewōt ilo Āen. Ke erro ar ilọk ñan Āen, ear obrak kobban ko Āen kōn ek ṃōṇakṇak in ṃōn wōt, ṃōn wōt, ṃōn wōt, ṃōn wōt. Ak ke erro ej ilọk, kōrā eo ippān Ḷaen ej pād i Āen im lale bōjọ ko im kanne ek ṇa ilowaan. Ke erro ar irir. Io naan eo Jemānkul ej baḷọk ñan kōrā in, leddik ro nejin, koṃro bōktok lōḷḷap eṇ i āneeṇ, bwe en pād ippādjeel āniin. Im eñin ej jeṃḷọk eo an bwebwenato in in. Kōn eḷaññe jej jab ilọk ñan ijoko tōllọkun bwe jen ilān bōk ad kapilōk, kab ej mour, ekwe jenaaj jorrāān āinwōt ḷein Ḷaen ke ear jorrāān.